ki Semkan de. Ha. Sima kamî ser ra Semkan de? Nê, ma Semkunî bî. He. Newa, ne bira Heyder Öz weraza mo. Heyder kam o? Ha, Heyder, Heyderci. Pî Ali Eren. Pî Ali Eren. Eya ma ra wa. Moa Heyder sima ra wa? Moa Heyder çêna Muzur Axa ya. Muzur Axa kam o? Ema Guçigan ê. Ha, ema Semkan ê ki, nise? Guçigan ê, Semku zaf ê. Guçigan, ma Guçigu. He. Çar lazê xo bî. He. Milê Husên. Şey, Milê Husên. Nur Axa û çikê nê, Milê Husên. Axa, belkî pîyê min o, Axa. Axa, Milê Husên, Nur Axa, Nur Axa lazê Muzur, ha, Muzur Axa. Î jû nêzon, çar bira ê. Çar bira ê. Ma, ma Heyder çêna Muzur Axa ya. Namê xo çik bîyo? E, lazê Guçu Axa ya. O namê xo çik bîyo? Yê kamî? Yê Moa Heyderî. Namaya çi nêzana, ya, ha. Ders nêkerdo. He, dîsa hanta pîyê mi ra ya. He, he. Heya, kalkê mi, yanî kalkê mi rê ha, amina xo. Biraza xo. Biraza xo ya. Kalkê pîyê mi rê biraza xo, ha. He. Ez ki nêzana, ez uza çêna sixêl birem nêkenê, qeda çi weraza ma uza derê. Yê şekenê. Minet ero serê xo de jûrî seke ra mi ra wera zon pers kena. Heyder merd çê ma xebere gureta Heq rema purî ke. Xo ne purî sekerdine. Er vakasê ke Zeynebe berbena. Bile ne torun biberbî, mi sero kemer vilistnên rîno. Kemer. Heyder ma ro işte, Öz werazaya ma. He. Peki sima, ha, tornê Muzur Axa yo, lazê Guçik Axa yo, Muzur Axa yo, nîyo? He. Peki, Muzur Axa, Milê Husên, Axa, kalkê pîyê min o. İşte çar tene tamam, çar tene. A, biraza înan. Tamam. Sima 38 de surgun bîyê ya nêbîyê Guçigun? Ma surgun bînî. Kotî rê? Kesê ma nêverda, pero şî. Qe kesê ma nêverda. Yê sima rusnê kotî? Yê ma ra jû pîrka mi Derî Semkan de sungî kerda. Pîyê mi usuru. Ya bira, çi to rê anlatmış ki? A, kîne diya jû Heq bizano. Pîyê mi vatin ma remenê ki salê qersuna meşî. Em qersuna şî. Bîr ma biver, dest mekunî. Vêsanê, têsanê, asmana remenî. Genimî vêsnê, celê genimo çey vêsnê. Qe taba çin. Taba çino axirî esker ke ancîno sono. Van man taba çino. Eke pîyê mi galê genim dardo vê. Genim. Dardo ardo ayta Qizixî. Rêno ra morbekêro va nêvano Memed Axa. Ti îta genim rênê ra domanê sima dêare berde pulor. Yanî buçuganê ma zî ama. Buçugun zekero dêare berde. Pîyê mi ama ceverdano, surike yeno amen, parçe keçî nîya tey bîyo, parçe keçî. Pîyê mi o keçî gurto vato, ne olur ne olmaz. Ma amini ki organê beşîk o, ne qizkek pişto xo ro, hanî ablam kırkta der. Ma amin newesa birde pîyê mi, ma am kerda poste. Akîno hante ma am berbînî. Nafa sono pulo de teşlîm beno. Teşlîm beno. Mam Daxa ka xo keno. Memed Axa nêbenîyo, emenê xo bidirê mi keçê xo. Pî vat o şoşt vato. Kutkê ke ra olana nêşinê, nê bê namê xo, kutkê vêsa nî ma rê xeberon vanê, kotmiş beno. Mam Daxa taba nêvan. Sono a de işte yine rocê ravêr sonê darte, îno raa xo dîya. Benê ke hemen çişta xozate nîya derê eşto. Xozate nî îsanê emînî sere birnê. El babay. Ma am berbi va karşıma de sere birnay. Sere birnay, îno benê kenê xan. Kenê xan pîyê mi nî sono reseno ci. Êndî di roc manê, hîr roc manê, vêsanê, têsanê, zar jîbîya domanana, eskêr tazir a, nelana çêber a, vore guttenê erzenê zerre, doman vore tedeste kas kenê. A akîno dî jû Heq bizan. Tayno ke, tay adir de vêsay. Pîyê mi. Sono wê ke teşlîm beno, kenê zerre, êndî axir makîna qurmiş kenê ke qir kerê. Qir kerê, sekenê siwarîye dot ra hîn yeno, hîn yeno, findetê. Sakın vato tokunmayın onlara. Tokunmayın vatê findetê. Berdê por gurtê, nafayî kî şîyê hamam, awk mawke kerdê piro. Hadi surgunî ama nu îsanê na vazoga ya hatê ma pero jû ca nêday. Böyle grup grup. Yani dört beş aile zêde hem ki Beytül Ema da eştbî. Nafa her miletî eştbî. İşte Balıkesir'de, Alaşehir'de, Aydın'da, ondan sonra Manisa'da. Ma Manisa de bîme. Manisa. Akhisar Gölmarmara de bîme ma. Ez uza dam rindî ra. Nê ser manî. O zaman da hega nê cînî dîne are vanê ki, ma her roz merdena se jû roz bimirîme. Dîne are pêser, dîne are pêser vanê şîme xo berzîme awke. Ende gola ke deniz çip aynı. Dîne are sonê. Dîne are sonê, verênî virnî vanê sima sonê kotî, Türkçe de bilmiyorlar. Ma vatî sonîme xo erzîme awke ça, ma her roz vêsanîya se jû geran bimirîme. Hemen konî virnî çarnenê xeber danî hukmat. Hukmatî düşünmüş nêbeno, buna ha böyle gitmişler. O zara tipe yardım dano. Her sene yardım dano. Wa amina ki mi da ame çayırı ya. Wa, bana hega ma tîta de findetî sero bîn nêdîyînî. Hega day. Golîgî day. Pernanê para yardım dîyînî. Ama yanlış ki. Muamelesi o zaman zafer gibi, cennet gibi yerdi. Bize evde yaparlardı. Oranın insanları çok iyiydi. Çok iyilerdi, çok. Şimdi Elazığ, Dersim, ha bu Pertek, Mertek bu civarlarda Alevileri sevmiyorlar. Bizi sevmiyorlar. Ama onlar çok iyi bir insanlardı. Biliyor musun? Yani neler çektiler işte. Herkes geldi. Biz de mecbur kaldık. Biz de geldik. Zonê ma de vacî, zonê ma de, ez zonê ma zon. Her gün anneme kızıyorum. Von zonê ma de vacî, ez zonê ma zon. Zonê ma. Ya. Yani kewra kadar. Mujarê ma nêzon teri, bado musu. Ha, ti naza de musa. Keşkül nati kırma nati teki. Ha. İşte koya amay mita, ak Hasan Ağa'yı baveni. He, hele ya. To oca de şiya mektep ya nêşiya? He? Von ti Manisa de şiya mektep ya nêşiya? Mektep, mektep kotî ra bira min o çil pil, Hasan, cîna müdür kerdin zerre, çeber kil kerdin rîyê çena xo ra. O senî ki hîrê qedet. Bira Musa. He. Ya çenek kotî ra uzadı bile çeneti sünni çetin keşkülü. Çeneti sünni bile mektep nêşinî. O dönem öyleydi. He, he. Kotî ra şu mama mektep nêdîye sekiz yüzün mıratı da mektep var ajan. Neye yarar ki? Ya, hiç ya. Olmazsa dışarı mı bu anda? Ne var? Tabanız var. Hiçbir şey bilmiyor. Sima cêra ya amay duya xo ê, nîyo? Sima ke surginî ra cêra ya. Nê, nê, aman bektes o. Sanki tam bir şey oradan nane para. He. Nevşehir bir tamam aman, herkes ama şi dew, dewa xo nêşî. Eke bir şey nêne para, çar serî ki dewa çi kaleme de ma mandî, bektes o. Aye ma dua pîlî do be. Ya zon, zon. Ha. O zaman da ki mandî, ama ma xo şim herdanê xo. Dua ma rindî bî, cayê ma zaf şim. Sima çar serî ra tepîya şî dua xo. Ha, çar serî Bektasun de mandî. 13 serî yani. Ha. 13 serî dua ra dûr mandî. Ha. 13 serî ra tepîya şim dua xo ma xo rê bano xo viraşt. Milet ya tenê banê hêrdî viraşt, yemba bira, bira sima çarn datne, va, va. Yê bira, bira, timanê ku birayim dewrês be, zamay çolak ya. Va, va, va ke, Zogar o vêsay va ke, çend gerengî verane, bir destê ma nêcenî ya, sanki biliyorlarmış varlığı. Vêca işte, nika xo rê da melmi kerd. Nika kes a duyê de esto ya çin o? Hadi ra xirabo. Xirabo. Yasak. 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 Ne bu son fetelin? He, he. Ali Boğazi ra nêjdî dîwanê Qocan a. He. İşte îcan. Namê duya sima çik o? Namo kan Zogar o. Zogar, he. Namê xo nêyî ki, Kuru Kaymak. He. Qoca ma ra nêjdî. Ya. Ali Boğaz da vanê sığınak zaf ê. Ali Boğaz. Hatay vanê. Ha, mixarî falan. Ha, nika işte ara ma, dewa ma ki yasax kerda, uzax da hani sığınak da fındere yeni yiyecek ceni. Hasa tora lazarê kutlu ara nêverdanê. Ara nêverdanê. Ha. Aa, olaya, olaya ne, ninde. Na olay de, ama yê kapan. Kamci olay rê vana? Oca taba çin o, kapan o. Nêmusno. He he, kapan o. Nêmusno qeşkir. Nêmusno, nêmusno. Ne, ne, yê bedemli qeşkir. Yê bedemli qeşkir, hayır. Kamci olay rê vana ti, kamci olay qeş nêkena? Ola 93 peşine. Ma olay 93 ez zî zon, heq ci to rê. Ez zî na ca bîyo. Mırı zararı. Ma ez zî na ca bîyo, ez zî zon olay 93. He.